ओहो, आज नी, मन वणा कारूदा ए कीधु तू कि वैक्सीन लगाड़ा वाला आगा आज घर घर। तो मने आज घरे ज रुकणू पड़ेगा, कूड़े मु कार्या न पोटा होरन मेलू। पर यो कार्यो गयो कटे है? ए कार्या, ए कार्या। हाँ भाई जी। ए, यहाँ रे सोरा। हाँ, आई रो। खेलवाइन दे टेम पे मन। अबारे मंडियो तो खेलवान, अतरे तो थमे बुलेल दो। कई भाई जी? अरे, जा तू कूड़े जाजे, पोटा होरीन आजे, डांडा न सारो लाकजे। का मु का जाऊं? थे जाओ नी, रोज थे जाओ तो। तो का रे, रोज मु जाऊं, तू नी जागा कदी है? कूड़े जाता ही को, डांडा हमारोगा कोनी, दूध क्या ती, सा काई ती पियोगा, दूध नी मिलेगा तो? तो मु पेला केतो नी, जावा दो, जावा दो, कि नी, भणो, भणो। चुप रे, भणवा टेम पे भणनू भी पड़े न काम करवा टेम पे काम भी करनू पड़े। अबार था सुट्टी है, काम कर लेन। थे के जई रा, मने कुड़े मेली रा तो? थने मालूम कोनी? आज वैक्सीन लागेगा गाम में तो वी डॉक्टर घरे घरे आइन वैक्सीन देगा, तो मारे लागेगा वैक्सीन, आणती घर रुकी रो हूँ। ओ थारी, थाने वैक्सीन लागेगा कई? हाँ। ने पेली बात तो थाने वैक्सीन लागेगा, तो मु कुड़े कई लेवन जाऊं? अबे बेवकूफ आदमी, वी डॉक्टर साहब कदी मु कुड़े गयो न आई गया है तो थन, तू क्या मन होतो फरेगा? जट जाइन पोटा होरिया, नी थारे लगड़े दूंगा वैक्सीन, हाँ। अरे नी, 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 मारे नी लगाड़नी वैक्सीन, मु तो जाई रो कुड़े, मन वैक्सीन ती घणी डर लागे, मु जाई रो कुड़े। हाँ तो जा, मन तो मालूम कि थानी वैक्सीन ती घणी फाटे, जा जट जा, गाया भूखे मरती वेगा। वा, मु जाई रो कुड़े। जा, जा। हाँ, ई मार हरका सोरा वे नी, अणा वैक्सीन रे डर ती एक काम तो हऊ करियो अणा साइंटिस्टे कि वैक्सीन रे डर ती सोरा कुड़े जाई रा कम ती कम। यार, एक घंटो वई गयो यार, अबार तक डॉक्टर साहब आया कोनी। न नी कार्या ने एक घंटो वई गयो, कुड़ा ती यो ही ना आयो अबार तक। भाई जी, लागी वैक्सीन थाने? क्या लागी रे? का? थे तो कही रहा था वैक्सीन लगाड़ा वाला डॉक्टर साहब घरे घरे आइन वैक्सीन लगाड़ रहा। अरे, हाल डॉक्टर साहब नी आया। ए, देख, आई गया, वी आया, देख, वी पासे पलटीन देखो, वी ज कई। हाँ, मन तो ई ज लागी रा। राम राम बा साहब। हाँ, आओ, आओ। वैक्सीन लगाड़ा ना आया के? हाँ, हाँ, वैक्सीन लगाड़ा ने ज आया। तो का खाली बड़ा रे ज लागेगा कि नान छोरा रे भी लागेगा? नी, दोई रे लागेगा। यानी बच्चा रे भी लाग जागा। एरे पेला नी लागी वेगा नी, तो अब भी लाग जागा। हाँ? नी, नी, मार तो पेला लागी गया, डॉक्टर साहब, पेला लागी गया मारे। ए, क्या लागी का रे पेला थारे, हैं? पेला कदी डॉक्टर तो गयो, वैक्सीन लगावा टेम पे नी जातो यो कणकिया कणकिया। नी लागे डॉक्टर साहब, एरे ही लगाड़ो थे तो। ओ भाई जी, मारे मत लगाड़ो, मन डर लागे वैक्सीन री, तन मालूम है ने, घणो दुखेगा मारे हाथ पे। अरे नाना, डरवा री बात कोनी, या वैक्सीन दुखेगा थोड़ी कई, अशु मालूम ही नी पड़ेगा थन वैक्सीन लागी री, खाली या कीड़ी काटे जो पतर वेगा थारे और कई नी। अरे हाँ, हाँ, फिर तम पेला मारे लगाड़ दो, फिर लगाड़ा। अरे नी, नी बासा, पेला नाना लगाड़ा दो, थे पकड़ी लियो इन थोड़ो, तो यो वई जागा। नी तो फेर थाने लागी जागा न फेर इने पकड़ोगा नी तो थाने हाथ दुखी जागा, फेर रगड़ो पड़ी जागा। हाँ, वा, वा। ले रे कार्या, यहाँ ऊपर बे। भाई जी, भाई जी, मन सार लोन मने नी लगानी मारे वैक्सीन। अरे नाना, डरवा री बात कोनी, बे तू तो। बे। अरे नाना, बई जा, बई जा, दूसरा घर अब जाणू माने लगाड़न। भाई जी। बई रो कनी, बई रो। के मेलू कामड़ी री। लगाओ डॉक्टर साहब, लगाओ, मु पकड़ू इने। अरे रो मती, सोरा रो मती। अरे नाना, रो मती, रो मती। करो कोनी, ए मम्मी, मारे वैक्सीन लागी गई, लागी गई, मारे वैक्सीन लागी गई। वा, छोड़ दो, छोड़ दो, लाग गई। बस, खाली अतरीक देर रो काम, थोड़ी में रोवाड़ी, कई मालूम पड़ी थन के वैक्सीन लागी कि नी लागी? हालांकि मालूम तो कई नी पड़ी है। तो फिर रोई कई लेवन रो? क्या रोई रो? मु तो खुश हूँ कि अब मन कशी बीमारी नी होगा। हाँ, अबे अनी दूसरो डोज भी फटाक लगड़े लेजे। कई डॉक्टर साहब, आई जाजो, जिन टेम पे दूसरो डोज आई जा, पेला मार घरे आजो। अनी अरे बिल्कुल, बिल्कुल, आपरे घरे ज आवांगा, सबती शुरुआत है, ज्यादा करांगा। तो का डॉक्टर साहब, मारे भाईजी रे भी लगाओ वैक्सीन। ओ डॉक्टर साहब, मारे वैक्सीन मत लगाओ, मने भी डर लागे। कई बात कर रहा भाईजी? थे मने कही रहा था कि डरी कई लेवन रो, डरी कई लेवन रो, थाना खुद ने डर लागे। हाँ यार बासा, मु थाना बहादुर हमजी रो तो, थानी फाटी री वैक्सीन ती। मु भी तो इंसान है जू के, मने भी डर लागे के। तो अनरो मतलब थाये पेला कसुई भी वैक्सीन नी लगड़ी। आहा। मतलब थे खाली घर ती कईन जाता, मु वैक्सीन लगड़ावन जाई रो ने, चोरा जाइन क्या जाता थे? मु चोराया जाइन दूसरी आड़ी सल जातो न वैक्सीन लगड़ावन नी जातो। अबे मालूम पड़ी मने, के थे बीमार कई लेवन वई रा, वैक्सीन नी लगड़ाई पेला था। डॉक्टर साहब, मु पकड़ूंगा, अबे लगा वैक्सीन। हाँ, हाँ, पकड़ो, मु लगाऊं। नी, नी, मारे वैक्सीन लगड़े दी ना, आपणे आवा टेम पे रोई रहा है। अरे डॉक्टर साहब, मत लगाओ। ओ, ओ, आ, आ। दुख्यो कि नी दुख्यो? अरे मु कोई बहादुर आदमी हूँ, मन तो कोई मालूम ही नी पड़े यार। असी मालूम है तो वैक्सीन ती कई नी वे, तो मु तो पेला डोज भी लगड़े लेतो। हाँ तो लगड़े लेता न पहला। बाबा ठीक है, अब मु जाऊं। भूली गयो मारे हरका नाना छोरा, वैक्सीन रे नाम पे डरजो मती, नी तो वैक्सीन रे डरवाती चक्कर में कोरोना वई जागा थान। अने मार हरका भी। डॉक्टर लगाड़न सल जाजो, पकड़ी पकड़ी लगाड़ दो।